میں زندگی اچ پہلا موٹر سائیکل گھدا ہے، ایویں لڳدا ہے میں دنیا دا مہنگا ترین لگژری جہاز گھن گھدے۔ زندگی دا اپݨی کمائی نال پہلا موٹر سائیکل تے دنیا دا لگژری جہاز برابر ہن میرے واسطے۔ اور نقدی کا نہ گھدا، مزے دی ڳالھ۔ میں ہوم ٹیوشن پڑھیندا ہمیں، گھر ہی چلیندا ہمیں، گزارا ہی کریندا ہمیں، پڑھدا ہی ہمیں، سیلف میڈ بندہ ہمیں، کوشش کیتی پیا ہمیں غریبی نال لڑݨ دی۔ اور مقابلہ بڑا اچھا ہے تے دلچسپ ہے۔ اور اوندے وچ میرے ہک ݙو محسن ہن، دوست ہن، جیرھے اوں ٹائم میکوں سپورٹ کیتی پئین۔ میں اپݨے دوست کوں آکھیا، جیندا ناں ہے مقصود خان سرکاݨی، میں کہا بھائی جان میکوں موٹر سائیکل گھنا ݙیو۔ انہیں دے دوست ہن اعجاز کھوسہ ڈیرہ غازی خان توں۔ انہیں انہیں کوں کال کیتی، انہیں دا شو روم ہے، او قسطیں دے اتے موٹر سائیکل ݙیندے ہن۔ اساں ڳالھ کیتی، ساݙی ڈیل ڈن تھی ڳئی۔ سپر سٹار موٹر سائیکل اساں قسطیں دے اتے گھن گھدی۔ اور میری زندگی دا پہلا موٹر سائیکل، او وی سپرا، میرے کنے آ ڳیا۔ اور میں اوندے اتے چڑھ کے ولا ہوم ٹیوشن پڑھاوݨ ویندا ہمیں، ہر ہفتے گھر وی ویندا ہمیں۔ اور اوندے تے ٻہہ کے، اوندا سٹیئرنگ پکڑ کے، ایویں لڳدا ہا کہ میں دنیا دا لگژری جہاز اݙیندا پیاں۔ اتنا اوندے چ لذت، اتنا چس تے اتنا ماحول محسوس تھیندا۔ اوندے اتے جیڑھی سیٹ دے اتے شاپر چڑھیا ہویا نا، او ایویں پتہ لڳدا ریشم دا نرم ملائم صوفہ ہے، گدا ہے، جیندے اتے میں ٻہہ کے اپݨے سارے تھکاوٹ بھل ویندا۔ ݙو ترے مہینے تے میں اوندی سیٹ دے اتوں شاپر ہی نہ لہایا ہے۔ خوشی دی علامت ہے۔ اشاریں دے اتے شاپر چڑھے ہوندے ہن موٹر سائیکل دے اتے، میں او ہی کا نہ لہایا ہے۔ اور او وقت میں کݙاہاں نہیں بھل سڳدا کہ پہلا موٹر سائیکل گھدا، قسطیں تے گھدا، خود اوندے نال چڑھیا، ولا اپݨی کمائی کر کے او قسطاں لہایا۔ تہاݙے نال کݙاہیں ایویں تھیا ہوسی، یاد کرو، اوں جھیں قیمتی شے دنیا اچ تہاکوں ٻئی نہ ملسی، نہ نظر آسی۔ اے میری زندگی دا او حصہ ہے، جلے میں اپݨی تعلیم ہی جاری رکھی پیا ہمیں، ہوم ٹیوشن ہی پڑھیندا ہمیں، گھر دا خرچہ ہی تھوڑا بہت کریندا ہمیں، سارا نظام مل کے چلائی پیا ہمیں۔ اوں ویلے غربت دے دور وچ میں اپݨی پہلی موٹر سائیکل گھن گھدی، الحمدللہ، اللہ پاک دا کرم ہے۔ تساں گھدی ہوسی پہلی کار، پہلی موٹر سائیکل، پہلا سائیکل۔ ہسٹری ہوندی ہے نا انسان دی، یادداشت رہ ہوندے ہن۔ اڄ تساں پراڈو تے چڑھے ودے ہو یا دنیا دی مہنگی ترین کار تے چڑھے ودے ہو، او جھیں لذت، او جھیں خوشی نہیں مل سڳدی۔ اکثر بتاتے ہیں امتیاز بھائی، حالات بڑے اوکھے ہن، مشورہ ݙیو کیا کروں؟ اوکھے حالات وچ ہکو ہی مشورہ ہوندے، اپݨی جنگ جاری رکھو، لڑدے رہو، ہار نہ منو، اپݨی موٹر سائیکل گھنو، کہ ہک تہاݙی منزل ہے موٹر سائیکل گھنݨ، اپݨی موٹر سائیکل گھنو، ہر مہینے محنت کرو، پیسے اکٹھے کرو، اوندا قسطاں جمع کراؤ، اور ہک ݙینہہ او آزاد تھی ویسی، تہاݙی پوری ملکیت تھی ویسی، اور اوں ݙیہاڑے خوشی دا ٻیا عالم ہوسی کہ تساں ہݨ قسطاں کائنی ݙیوݨا، اے جیڑھی سواری تے ٻیٹھے وے تہاݙی ہے۔ ترے شئیں ہوندیاں زندگی اچ، کݙاہاں انہیں کوں کانٹا نہیں مارݨا، کراس نہیں لاوݨا، اپݨی زندگی دی ہسٹری چوں، میموری چوں ختم نہیں کرݨا۔ تساں جیڑھی وی سٹیج تے پہنچ ونڄو، جتنا وی کامیاب تھی ونڄو، اے او چیزاں ہن جیڑھا ہک تے تہاکوں تہاݙی اوقات اچ رکھدن، غرور تے تکبر کنیں بچیندن، تہاݙے محسن تے دوست جیڑھے ہوندن انہیں دا احساس ݙیویندن، اور تہاکوں ہک شے باور تھیندی ہے کہ تساں کلھے کشا نہ ہوے۔ فلاݨے بندے تہاݙے اتے احسان کیتا، فلاݨے بندے احسان کیتا، فلاݨے بندے احسان کیتا۔ اڄ تساں ایں منزل تے وے تے اے ہک پوری لسٹ ہے، اے پورے ناں ہن جنہیں لوگیں تہاݙی زندگی اچ ہر ہک فیز تے، ہر ہک سٹیپ تے مدد کیتی ہے، اور اڄ انہیں سٹیپ دی بدولت تساں ایں سٹیج تے وے کہ چنگا چوکھا کھا گھندے وے، چنگا چوکھا کما گھندے وے۔ اے زندگی دا او یاداں ہن جنہاں کہیں کوں پتہ کائنی ہوندا، اور لازمی شیئر کرݨا چاہیدا۔ حالانکہ تکلیف دہ ہوندن، لیکن لازمی شیئر کرݨا چاہیدا۔ اے دنیا تہاکوں ݙیہدی ہے، تہاݙے کاٹن دے کپڑے، تہاݙا 125 موٹر سائیکل، اے گاڑی، اے ماحول، ݙو چار دوست، وجہ شہرت، انہیں کوں خواہ مخواہ بھا لڳ ویندی ہے۔ اور اے جھیں جا تے بھا لڳدی ہے جتھاں انہیں دے علاوہ ٻیا کوئی نہیں ݙیکھ سڳدا۔ اور انہیں کوں اے چیز ݙسݨا ضروری ہوندی ہے کہ جیڑھی شے دی وجہ کنیں تہاکوں ݙیکھ کے بھا لڳدی پئی ہے، ایندے پچھوں ٻہوں وݙی محنت ہے۔ کیا ہے؟ ٻہوں وݙی محنت ہے۔ اڳلے بندے اپݨا بچپن لا ݙتے، اپݨا جوانی لا ݙتی ہے، محنت کیتی ہسی، گرمی سردی کائنسی ݙٹھی۔ اڄ اللہ پاک نے اوکوں محنت دا صلہ ݙتے، اوندے اتے راضی ہے۔ تے تساں ݙیکھ کے ماشاء اللہ پڑھو، رشک کرو اور اپݨی کامیابی واسطے دعا منگو، نہ کہ تساں سڑو، جلو تے تہاکوں بھا لڳدی رہے۔ وسدے رہو۔ موسم میݙے پاسے تساں ݙٹھا ہوسی، کال کوڑ، جھڑ، بادل، کہیں ویلے بارش تے کہیں ویلے پرکھرا۔ تہاݙے پاسے موسم کیویں ہے؟ بس ایں ویڈیو دے آخر اچ ہکا دعا ہے کہ ساݙیاں رڑھیں کپیاں پن، مارکاں محنت کیتی پن۔ اللہ پاک ساݙے کسان بھائیں دی مدد کرے، فصلاں دی حفاظت کرے۔ جیڑھا نصیب دا، حصے دا رزق ہے، او باحفاظت کلہوٹیاں اچ پہنچ ونڄے تے جیڑھے چرند پرند ہن، انہاں کوں انہاں دا حصہ وی مل ونڄے۔ وسدے رہو۔